پیر، تو نزانی چونیں پیر بوتگاں؟ یک پیر ادا کبڑا ہست، پیر دگہ زیارت و بزرگ گاوڑے ہست۔ اچھا، ہست ہیں نا۔ چو مردم کاہاں ادا زیارت ءَ؟ ہاں۔ شمے آ ٹیما شمے لوگ ءُ بازار ءَ چنچو بوتگاں؟ تقریباً 20، 30 لوگ بوتگاں۔ 20، 30 لوگ بوتگاں۔ انو چنچو مردماں گندگانو کہ تئی لوگ بازار لستیں لوگ کالیاں، تو منے گوشت کن کنے کہ چنچو لوگ یعنی شوتا ہو دگہ جاگہ شتگ۔ پیرانی بستی ءِ مسیت ءِ ایش ادا ڈگار انت و اے جنگلات، ایش لوگ۔ راج ما رستگیں ادا مئے دیم پہ پیرانی بستی ءَ۔ اے ہما راہ انت کہ اے ڈنڈر ءِ توکا ہو ہمے مکہ سر روڈ ءَ چہ دکیت، مکہ سر بازار ءَ چہ دکیت، پہ دیم گوریچین ءَ روتیں، ادا پنودی ءَ ہو پدا یک سیڑی ءَ رودرتکی نیمگ قبلہ ءَ، پدا آ دیم ءَ قبلہ ءِ نیمگا روتیں پنودی و باقی بلن ءِ گورگ ءَ۔ ما نوں روگان ایں، مئے دیم پہ ادا تیاب ءَ پہ زربار ءِ نیمگا۔ ما نوں سر بوتگیں سمبری ءِ کنڈگا۔ اے کوہ ءِ مناظر انت کہ ما شمارا پیش دارگان اوں۔ اے راہ انت کہ انوں ما شما روگان ایں۔ اے ایشی ءِ لک انت، اے پورئیں کوہ ءِ توکے راہ ایں۔ انوں شما چاراں بہ کمو ما شمارا اے دیما پیش داریں۔ اچھا، تو منا اے بگوش کہ اے پیرانی بستی شر چیا گوشاں؟ اے بازار ءِ نام پیرانی بستی اشکتا تو پتے زی ہم پیر کزی؟ پیرانی بست میں ترا گوشت کہ پیرانی جاگہ نا۔ ادا پیر بوتا؟ ہاں۔ پیر، تو نزانی چونیں پیر بوتگاں؟ یک پیر ادا کبڑا ہست، پیر دگہ زیارت و بزرگ گاوڑے ہست۔ اچھا، ہست ہیں نا۔ چو مردم کاہاں ادا زیارت ءَ؟ ہاں۔ اے جاگہ کجا ہیں ہمیشانی؟ ادا ہم دے۔ ہاں، سیڑا، ہاں۔ ہاں۔ ہم اچ ٹیم ہم جاگہ رش ہیں، ہمیں زیارت ہے۔ دوشنبہ روچ آتے ہم کاہاں زیارت؟ ہاں، زبردست، زبردست۔ ہمیں وجہ چی شے، اے بازار نام کن پیرانی بستی۔ ہاں۔ اے آ ٹائم بس میں مردمان یا کہ تئی پتے زیاں یا کہ پیرو کے زیاں، تئی میتگے تہا، بازار تہا، ڈگاراں کار کتا، پس و گوکاں کار کتا، چہ کار کتا؟ ہاں، ڈگاراں کار کتا، پس و گوکاں تہا، زمیندانی کار۔ آ، یعنی ہمے زمین، ہمے کشت و کشاری سر آپ، ہمے اور سر آپ بوتا۔ اور آپ بوتا، خدا گندے۔ خدا گندے، صحیح، صحیح۔ شمے آ ٹیما شمے لوگ دے بازار ءَ چنچو بوتگاں؟ تقریباً 20، 30 لوگ بوتگاں۔ 20، 30 لوگ بوتگاں۔ انو چنچو مردماں گندگانو کہ تئی لوگ بازار لستیں لوگ کالیاں، تو منے گوشت کن کنے کہ چنچو لوگ یعنی شوتا ہو دگہ جاگہ شتگاں؟ آ لوگ شتگاں، بچتگیں سے لوگ۔ آ لوگ سے فیملی ہیں۔ انو سے فیملی ہیں، یعنی پیرانی بستی ہے، انو سے فیملی ہستیں۔ ہاں۔ آ ترزت کو ناکوزت کا میں صاحب گوار زت۔ ترزت ناکوزت بیت، پیران بس درآمد مردم جند کو نبیت۔ نبیت، ہاں، یعنی پیدا بوتگاں ابھی ہمیں۔ ہاں، ناکوزت بوتگاں۔ ہاں۔ شما وت ما وت سجبی بوتگے۔ درآمد نبوتا۔ ہاں۔ آ گڑا تئی بازار کہ آہاں یلہ داتا تقریباً چنچو سال انت شتگاں؟ آ تقریباً 2000 10 چکا شتگاں۔ ہاں، 10 سال، دو، 5 سال بھی۔ 15 سال بھی، یعنی تئی 5 سال کو برز بھی تو شتگاں۔ یعنی 16، 17 سال بھی کہ تئی بازار یلہ داتا۔ شتگاں کجام بازار انو؟ کڈانا شتگاں۔ انو کڈانا، ہاں۔ اے چہ وجہ چی بوتا کہ یعنی شما نشتگے ٹکے سرا، تئی ہمے یعنی 200 اندازہ یا کہ 150 اندازہ مردم یا کہ لوگ، آہاں وتی لوگانا شفٹ کتا و کڈانا، ایشان چی گوشتا کہ ما چی وجہ چی رواں ہاودا؟ آن گزارہ ادا نہ بیتا۔ زمین نہ شکتے بیتا، جاگہ بیتا، شہر بیتا، جاگہ بیتا۔ مثلا گاڑی بیتا، گاڑی چلتا۔ باغ اڈ کت کتگ ءُ آپ و آبادی بیتا۔ ادا زمین مثلا کم بیتا، یعنی کہ یعنی گزارہ نہ بیت۔ اچھا، یعنی شمے واسطہ زمین یعنی کم، شمے زمین گیشتر بوتگاں، بلے آ مردم کہ یعنی آ شتگاں، گیشتر، آ مردم جند پدا گیشتر بیت۔ آ مردم گیشتر بوتگاں، بلے زمین یعنی انچو نہ بوتا کہ آ سجاں بننداں یک ہمے زمین سرا کار بکناں۔ ہمے وجہ چی شتگاں۔ تو منا گوشت کنے کہ تئی اے دمگ ءِ تہا، یعنی پیرانی بستی ءَ اسکول، آ ٹیم تئی جند ونتا نہ ونتا؟ من جند ونتا ڈنڈارا۔ من ہمدا، من آخری ٹیم ہمدا ونتا، بلے اسکول آ ٹیم نہ بیتا، منی ٹیم۔ تئی ٹیم اسکول نہ بوتا؟ ترا یعنی پتا ڈنڈارا وانینتا؟ ڈنڈارا وانینتا۔ تو پنچ ونتا اودا ڈنڈارا؟ ہو۔ پدا دیما؟ دیما ما امتحان داتا ششے۔ ششے۔ ہشتے۔ کڈانا؟ ششے پنودی ءَ داتا، ہفتے ہشتے تو کڈانا۔ ہپت ءُ ہشت ءَ پدا دیما وانگ یلہ داتا۔ دیما نشتا۔ ہاں، اچھا، اچھا، اچھا۔ تئی گڑا یعنی بازار ءِ جنکو کہ اے وانگاں ہنو، اناں؟ وانگاں۔ اے توشگ ءِ اسکول ءَ ماسٹر نیاگاں، ماسٹر نے؟ مئے گونڈو ڈنڈار ءَ روگاں۔ جنکو بی گونڈو ڈنڈار ءَ روگاں نا؟ جنکو بی روگاں، بچکو بی روگاں۔ اے پنچ ءَ وانگا، تا پنچ ءَ ہمودا واناں۔ او۔ پنچ چہ پد تو منا گوشت کنے کہ تئی بازار ءَ مردم چوشیں ہستیں کہ جنکوی کنے شر یا بچکوی کنے شر، پنچ چہ پدا شتگاں دیما، اے مکہ سر ءَ دا مڈل ہستیں؟ نیستیں۔ کڈان پدا برو؟ کڈان برو۔ اے پدا کڈان شتگاں، تئی بازار ءَ یلہ داتا شما تئی وانگ، یلہ جنکواں دات۔ بچکاں؟ یلہ داتا۔ کس اے وڑیں مردم تئی بازار ءَ سادی دہ 15 اے وڑیں مردم ملی جنکو یا بچکو کہ کڈان وانگاں یا کہ توشے نیست؟ نیست۔ ہنو نیست، ہاں۔ مطلب ایش انت کہ پنچ ءَ کہ واناں جنکوی بی شر یا بچکوی بی شر، اے بی وانگا یلہ دیاں۔ وانگا یلہ نہ دیاں کہ سہولت نہ دیاں۔ سہولت نیست، پرچہ کہ اود سک دوریں نا؟ دیریں۔ تقریباً نیم گھنٹے راہ بی نا؟ کڈان۔ پیدل او، باز بی، سائیکل سرا 20 منٹے۔ او صحیح، صحیح۔ گلیں راج، دی بلائیں افسوس گپیں کہ اے بازار ءَ اسکول تو ہستیں بلڈنگی، بلے اے گونڈو انچو بزگاں کہ اے وتی گونڈوارا، یعنی ہمے پنچ شش سال گونڈوارا پادانی ءَ راہ دیاں ڈنڈار ءَ۔ ڈنڈار تا ہدا تقریباً 20 منٹ ءِ راہ ایں۔ اے گونڈکیں پادانی سرا برو ڈنڈار ءَ۔ یار سک افسوس ءِ گپے، سک افسوس ءِ گپے۔ اے گونڈوانا لک لک شاباش ایں کہ اے بیچارگ رواں وتی وانگارا ہمودا ڈنڈار ءِ تہا واناں۔ ادے زمین ءِ آپ چون ایں ورگ ءِ واستا؟ وش۔ وش ایں، ہاں؟ سک وش۔ یعنی اے آپ ءُ مکہ سر ءِ آپ برابر ایں؟ برابر۔ شمے ادے مردم زیادہ بور جتا یا کہ زیادہ چاہ آں؟ مئے بور جتا گیشتر۔ چاہ نے؟ چاہ بیتا گیشتر، بلے انی چاہ نے۔ لوگانی واستا بی بوراں اور ڈگارانی سرا بی بوراں۔ سجے۔ ادا کہ ہستیں اے ٹانکی جنے یا کہ ڈیلی سولر موٹر چالو کنے ءُ آپ ورے ٹانکی؟ مئے حساب ہمیش ایں کہ سولر چالو، ما آپ وریں، زیریں تو بس۔ ٹانکی نہ لوگے دیما نہ بستا؟ ٹانکی نہ کہ ٹانکی سپلائی بی نا۔ اناں، گونڈی ٹانکی باز ٹیم ءَ مردم وت ٹانکی گونڈی بنداں نا، بور آپ ءَ اسٹور کناں۔ مئے وتی جند بور و دیر آں۔ شمے جند دور آں۔ اے دگہ مردمانی مئے بور، ما ادا چمے کہ ٹانکی بست نہ کنیں۔ اچھا، دگرانی آں؟ ہاں۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ تو ٹانکی بستا، مردماں ٹانکی اس کا حالی کہیں نا۔ صحیح۔ شوق واسطہ بست۔ شمے یعنی مردمے ادا یعنی نادروا بی، شما بی کڈان ءَ روے، کڈان بی ڈاکٹر نیست تو کمپاؤنڈر ایں؟ کڈان ءَ نے۔ کڈان ءَ بی نیست۔ کنچتی ءَ بی نیست تو کمپاؤنڈر ایں؟ کنچتی ءَ ہستے گزارا بی۔ گزارا بی کنچتی ءَ؟ شما ہمودا برے؟ ہاں۔ اگاں بلائیں بیماری بی شما گوادر برے تربت ءَ؟ تربت ءَ۔ تربت ءَ برے۔ ہاں، صحیح، صحیح، صحیح۔ شمے انوگیں گونڈکیں بلکہ دگہ مردم ہستاں کہ ٹکے سرا ترا چہ علاوہ آ چے کار کنگاں روز؟ گیشتر ڈگار ہست، ڈگار نیست، دومی مردمے ڈگار ءَ کار انت، دگری ڈگار ءَ کار ایں؟ ہاں۔ یعنی مزدوری کنگاں؟ مزدوری کنگاں۔ صحیح، صحیح۔